He, mra he kon lah. Mŭnh mê̆ bu ba ya he. Kal oh kal kon mât ngai ka ăn ri rong, mât rong ka ăn ri ngăn nŏng. Ya tâm rưng ri. Iăt ma he lah. Geh mê̆, geh he nra. Gâp ôh. Cái sự thành công hay thất bại, mẹ đã nuôi mình đã lớn như thế này. Chúng ta hãy cảm ơn người mẹ đã sanh ra chúng ta. Gay ma he gâp lah lŏk lah năng kơnap lah. Gâp mĭn oh hŏk hơi. Lah mâu geh jêt ta hăn chroh jêt păng. Păng ăn sat sat mâu sŏ. Pay lĕ jêt yơk. Dŭm pay lĕ đa ôi. Đa ôi nê. Jêng lơ gay ma jêh ri bu ga lĕ ri mâu sŏ. Gâp lah ay tâm nâng mơ. Khân gâp aơ jêng kon kơt ri. Tại sao tôi không trở thành cái con gia đình người đó? Tại sao tôi phải sống ở gia đình này? Geh nau he mĭn kơt ri nơm mâu, a nô ba? Gâp geh nau mĭn kơt ri. Yơh kơna. Mâu kơt ri jêng nơm bu lah kơt ri jêng. Aƀaơ ma he saơ i nau khlay. Cái giá trị ngày hôm nay, ngày đó có thể tôi, tại sao tôi không trở nên gia đình người đó, có thể đủ ăn, đủ mặc? Tại sao tôi phải trở thành gia đình này? Tôi thiếu ăn, thiếu mặc. Nhưng mà cái giá trị của chúng ta ngày hôm nay là được mẹ sinh ra và lớn lên. Nhưng mà tôi không có thấy cái đó. Nhiều điều có thể trách ra, tức là chỉ trách người mẹ, người cha sinh ra mình trong cái sự thiếu thốn. Lah gâp kon kơt ri, oh nô he, ôi, brơ kon, mâu sa ôh nau. Phung he tă rih kơna, tă rih mâu tŏng, tă rih mâu geh ma sa. Phung he tă rih tŏng, tă rih geh hên, mâu geh kơt ri, mâu êng kơt ri, hên sông sa, pôk ao sŏ, hên ma. Nhưng người đã ở trong cái cảnh đó, mình mới thấy được cái sự cần của người con, cái sự cần của người mẹ. Mông ăn sông bút so. Kăn kăn du kol, he jêng phung mê̆ tâm rnăk sa, ăn he jêng mê̆ gĭt mĭn tâm Nam Kôranh Brah. Ăp nơh rŏng ma phung kon he. Du huê bu ur, kon Pharaôn, kơt lah mâu jêng kon păng. Kon prao. Tơlah kon hđăch pơk hip nây, păng saơ oh bê jêng du huê oh bê bu klâu nhĭm. Păng geh nau yô̆ ma ôbăl jêh ri lah. Păng jêng du huê kon Hêbrơ. Dù một công chúa, con của vua này không phải là con mình, nhưng bà có tấm lòng thương họ. Yơn he mĭn lah nuih n'hâm rŏng. Lĕ rngôch he phung mê̆ lah he săch kon he, jêh ri he rŏng ma khân păng nơm aơ rŏng, jêh nơm ri mâu. Nguay. Lah păng kon he geh sai, mâu lah geh ur. I klei aơ he rŏng, klei ri mâu rŏng. Mâu lah kon he geh ur, ƀăn i aơ he năp đê̆ năp bŭt năp blan. Prăk ê rêl ê. Ƀăn ri mâu ôh năp. Mâm ƀư he uănh nê, phung mê̆ gĭt mĭn tâm Kôranh Brah đŏng lah mâu? He uănh đê̆ nâm bu lah lah, gâp mâu ŭch ƀăn lah, ăch mbeh. Ndơ păng nê mâu he dơi geh. Lah ndơ he nê di di. Wa kơ kăl e chu u di dăn prăk. Wa kơ kahan, tahen. Dăn prăk mê mê ngơ. Tŭ ur rê jăk nau ba en ro ur. Aga sa. Ntal. Gâp mâu geh sa prăk rê oh kon yơh ti. I mê̆ ri dăn i kon hŏm. Người mẹ, tức là người mẹ đó xin tiền của con trai mình, con trai mình làm lính. Thì chính con dâu đó bỏ cả pót cho ngựa cho bà già đó. Mê̆ he u ri ma mưn. A ngon. Di nar nơh he nau ê ri jêng tâm rnăk sa. Khă tơlah păng aơ jêng ur ma kon păng he, he jêng mê̆ tâm rnăk sa. Dù chúng ta là người vợ của con, con của bà, nhưng làm sao chúng ta có tình thương với nhau để xây dựng gia đình khôn ngoan trong Chúa. Yor he nar aơ, ăn he gĭt nau rêh jêng phung mê̆ tâm rnăk sa, jêng phung mê̆ kơt jêh ma Kôranh Brah. Lah ôh he kơt gĭt lah nơh. He phung mê̆ aơ rŏng dơm ma kon he gĭt lah. Puăn nuyh kon klô geh ƀăn. Ƀăn he ri pe nuyh dơm i he di măt ƀăn he. Ƀăn ri păng dăch đah he. Ƀăn ri păng lŏng. Ƀăn ri păng rah rơch. Ƀăn ri gơh kơl peh kơl ngon. Ƀăn ri gơh čô lŏng gơh gak. I ƀăn ri dơm he ŭch. Ƀăn i pe i mbeh. Ƀăn i lah păng koh keh. Ƀăn i joi mbung. Ri he mâu he ŭch ma lŏng. Nau nây tơ gĭt lah di lŏng yơh. Mâu i nau di. Yor lah ƀăn i rah rơch ri, ƀăn i gơh ri, dăch i đah u ri. Trah ê i u ma pơsăr pa. Rgên ê i u ma pơsăr pa pal lĕ, pa mâu, pa kon pa mâu. Lah ƀăn ta i mbeh ri, păng mâu pa. Geh ndơ ƀăn oi, păng mâu pa he. Ri nau he nti, khă tơlah he jêng ur nâm a ur nơm ri. Ăn he gĭt nau rêh jêng, he lah păng tâm rŏng, tĭng lĕ. U rŏng ma ƀăn, ƀăn rŏng u đŏng. Yor, ăn he tâm rŏng ri, hôm he rêh. He tâm măt tâm mei ri, trong sĭn. Kon bu ur hđăch Pharaôn lah: Sŏk khom kon aơ jêh ri mpôl păng ma gâp, gâp mra khom prăk may. Pô ri, bu ur nây sŏk kon se jêh ri mpôl. Bu nơm sŏk kon se a? Bu êng, bu ur êng, mâu lah mê̆ păng nơm. Nê he say. Nau i yuh păng nôi, nôi dôl mông i ngre mâu i rngot tiah, i yuh păng nôi. Nôi rngot tiah kơt lah, mê̆ kơt ti nôi, tơlah ngre, thei rngot tiah. Mê̆ kơt ti bu uănh, mê̆ kơt ti i thei ri, lĕ bu sŏk ri, jêng mê̆ kơt ti rŏng mbơh i mê̆ păng nơm sŏk i kon i mpôl ta. Nê he say. Nau gĭt mĭn phung mê̆ săm ăn i kon ay uănh yor. Ay nôi oh, ay rngot tiah, mâm nau tât tâm păng. Lah say tay, ri ay gơnh kah phung aơ, ay ŭch đăng gâp joi i nuyh Hêbrơ gay mĭn mpôl tât nê. Lĕ jêng nau gĭt mĭn tâm nau rlăng uănh. Dăn he mâu sŏk ăt ma phung he jêng mê̆. Jêh ri mê̆ i Môsê a sŏk păng jêng mpôl măt rngei. Nau he ma sa tay, gưl pe. Gưl pe ta a, phần 3. Người mẹ khôn ngoan trong Chúa là người mẹ sống hy sinh vì con cái. Yor, phung mê̆ gĭt mĭn tâm Kôranh Brah, jêng phung mê̆ nsrôyh rêh, yor ma oh kon. Nsrôyh rêh, nsrôyh i nau chŭt. Lah rêh tâm ƀon kơt nê, nsrôyh têh gum. Nsrôyh joi biăp. Nsrôyh pih bok, pih ao, kơt kon prao ơ, i mê̆ pih kho ao. Đah kon se ta Việt Nam nê, nôk kơt nê mâu geh may pih. Lah ŭm nê ŭm lĕ prao nuyh. Lah rvăt kho ao, lah rvăt kho tâm ban. I jep, mâu hôm pleo sat, ôi jep. Mâm jep jep pih tĭt nê. Lah jot jep ba nê. Sat. Lah ŭm nê ŭm prao nuyh. Krưng ga kuah, ŭm kuah rngot. Geh đŏng phung mê̆. Mâu lah i gâp đăch ya oh nul, mâu geh gâp lah oh nul he lah kơt ri. Geh đŏng phung mê̆ nê gâp hăn tâm bri jun. Măng nơh gâp sa oh mon ri hăn tay chăl ri nơh, rvăt banh ri nŭm. Ôi ri hăn tay, măng nơh gâp sa păng mrep mŭk rvăt ran. Ôi ri gâp mâp păng ma em mrep mŭk. Ri gâp mĭn ê, tŏk i mê̆ nê, mâu geh ŭm kon ŭm păng nê. Gâp lah ê gâp mĭn ri, jêng lah i kon păng nơh. Mâu khăch i hăn mei ŭm ê ŭm ê mâu joi păng mâu. Jêng pĭt nđâp pa u, pĭt nđâp pa mhe, jêng pĭt nđâp pa nari. Ri jêng bu he saơ. Ueh đŏng. Yor ăp nau geh ma. Jêng lah nơh, geh phung mê̆, mât kon mâu ăn ôh. Mâu ăn he lah păng kho ao nsoh du nar ê. Kho ao jêng mâu ăn ôh ăn be pih, iăt ma sat roi, iăt ma kloh. Geh đŏng, geh phung mê̆ đŏng. Nsoh ao rvăt pơchơ, nsoh klât mâu pih, geh ma sat jang, geh đŏng. Geh đŏng kri sa kri ma mâu. Lah ueh Kôranh Brah, kri Brah he mâu geh mâp saơ. Nau ăn Brah Ndu nau nây ri mât. Srôih. Jêng phung mê̆ ri srôih. Srôih anh jêh. Srôih anh nau rngot. Srôih anh nau mâu iăng. Srôih anh nau alah păng lĕ tên nau jêh. Người mẹ hy sinh tất cả. Geh tât đŏng. Phung mê̆. Anh ni jêng mê̆ tâm lăng sa. Ba jêng yuh. Tơlah oh kon he geh nau ueh, mê̆ he maak nau mâm ƀư. Bĭch. Lĕng, ri ƀă. Sa mâm ƀư. Sa kah đŏng. Lah kon he nar aơ hăn nti samƀŭt. Tâm pŭ, tâm peng, tâm trường, tâm tŭk nti. Lah bu sôt mŭk mham. Jŭm. Nau ai ta mâm ƀư, mê̆ he mbơ̆ he maak nau rngot. Oh kon he hăn kan. Jêh ri sĭt nau mâm ƀư, tâm lŭp tâm to mâm deh. Oh kon he sĭt lah hăn bi jay, hăn nti samƀŭt. Tât ta tŭk nti răm hoi, ti gŭ pâl rlưn he ngăn pôl i suăt ngên dranh ri. Mâm ƀư, mê̆ mbơ̆ he maak nau rngot. Nar aơ he knŏng ri srôih. Nê nau jêh tâm he phung mê̆. Nar aơ hăm jêng phung mê̆ nar aơ ri srôih ma yor oh kon. Ri he ri srôih. Lah ri he nau Môis he kưn ma lah i nau srôih. He saơ trong jêh. Tơlah kon se nây văch ma têh jêh ri păng njŭn kon se nây ma kon bu ur Pharaôn păng dơn jêng kon. Jêh ri tâm amoh jêng Môis, jêh ri păng lah gâp yơh, klah păng tă tŭ dak. Mâm he saơ ta tŭ dak. Gâp treh ta trong i chăng nây gay ma he gĭt lah păng njŭn kon se. Mê̆ Môis lôch i mât i mpu Môis nây lĕ têh lĕ kuŏng. Mâm ƀư lŏ jao kon he ma bu. He nơm yơh ndeh deh păng, he nơm yơh luh păng, lŏ he jao kon nây ma bu. Nê he saơ, nsrôih rih. Ma yor oh kon. Mẹ Môi-se hy sinh vì con mình. Dù con mình đã sanh ra, nhưng lại giao con mình cho nhà vua. Mình không có hưởng được gì. He mâu geh du ntil gay ma geh. Mât rŏng kon gay ma sal bu gay gŭ ri, jêh ma têh kuŏng i jao kon nây ma bu. Kăt nĕ, tơlah bu đa kri mât kon kri, jêh ri lŏ bu đa mplơ̆ ma bu đŏng. Mâm kri. Maak nau rngot, he jêng mê̆. Geh tơ đŏng tơ be sa.